Jalolu be kodiŋo be la juloo baana le la. I koni futu da futu wasila i maŋ feŋ tiɲa. Miŋ maŋ tiɲa, wote diŋ tiɲaariŋ naati naa. Billahi i ke ga santo, miŋ ba ye santo ye taawunu. Ni maŋ ke feŋ ti, miŋ maŋ ke feŋ ti, si soŋ wala. Billahi i ke ga santo, miŋ ba ye santo ye taawunu. Ni maŋ ke feŋ ti, miŋ maŋ ke feŋ ti, si soŋ wala. Ye musoo bula futuo kono i koy yaŋ fata. Kana kibaari jaw ɲaati la laba tuumi la. I maŋ seedeya, i be yaara la, i be waafila. Hanni ka sunne baraaji te Ala maŋ tula. Billahi ke jawalu ɲulu ke jawalu tuye tuje. A ye miŋ kanu ye a kanu hanaali te ɲoojala. Na be kete la duɲa na sabati i ke mara. Billahi ke la yaamari ku kane la bantala. Na ye kanu lo fa ye sida na me kanu. Muna mo la mo fasa si mo sila samala. Na ye kanu lo fa ye sida na me kanu. Muna mo la mo fasa si mo sila samala. Barka, barka. Ko a toomo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa baraka. Ka jamaa bee kontoŋ, musu kundaa, kee kundaa, dindiŋ kundaa, keebaa kundaa. Kono miŋ mu porogaraamoo ti, wo le mu duwaa ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko, addu'a'u silahul mu'minin, addu'a huwa al ibada. A ko duwaa wo le mu misilimoolu la jooraŋo ti, ate duwaa ɲiŋ wo le mu Ala batoo ti. Komi faamaa ye a fo ɲaamiŋ, miŋ keta kalifoo ti, Alhaji Suleyman Darami, a ko Alkuraanoo ko, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ala ko a maŋ jinnoolu niŋ hadamadiŋolu dadaa feŋ feŋ ne la fo ka a batu. Ala batoo duŋ ka ke feŋ fula le ti. Suufoolu lemu aniŋ neŋo la diyaamuroo. Wo lemu i ye a karaŋ, i suufoolu ka a appliquer. Kono miŋ warata Ala batoo bee ti, wo lemu saloo ti. Niŋ hadamadiŋo sonta Ala ma, a ɲanta sonna a la yaamari kuwo la le. Ate kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Alkuraanoo ye a tari bankoo le kaŋ. Suŋo ye a tari bankoo le kaŋ, hijjoo ye a tari bankoo le kaŋ, ɲiŋ Ala batu toomaalu bee ye a tari bankoo le kaŋ. Bari kabiriŋ a pareeta puru ka saloo dii kiilaa la, a ye a bondi bankoo kaŋ ne, a ye a samba santo, ka taa kulloo ɲooyaa ka kuu fo a ye miŋ too mu saloo ti. Kono hadamadiŋo be kuu wo kuu ne ke la duniyaa kono, i be a laa la saloo le kaŋ a ye i nafaa. Kaatu suukuu laalaa ye suukuwo baŋ ne. Niŋ miŋ sonta Ala ma, i sonta kiilaa ma, i sonta yaamaroo ma rek, a keta i keemaa la yaamaroo le ti baŋ, a keta i musumaa suturoo le ti baŋ, Ala ka harijanna bundaalu bee le yele ite maariyo la, a ye i ɲininkaa bundaa jumaa le i be dunna jee. N ka a moyi Baa Karamba la, a ko moo wo moo duniyaa kono i ye diŋo diŋ ne wuluu, i ye i keemaa le wuluu jee. Niŋ i ye i kee muta ɲaamiŋ, i la diŋolu ka ke wo le ɲaama. Kono n kontaanta baake ŋa kalifoo la kumakaŋo moyi. A ko moolu ye wakkili nu ŋa Ala batu. Moolu ye ŋaniya ɲimmaa soto nu ɲoo ye. Ŋa miira ɲimmaa soto nu ɲoo ye. Niŋ wo fuloolu ke rek, i be a je la baaroo baara ne laatoo kaŋ rek, i be a je la a ɲiiɲaata. Kaatu kiilaa ko innamal a'malu binniya. Ŋaniyoo ye wo taa kuu wo kuu ne to rek, saake wo ŋaniyoo kuwo moo le juubee. Kabiriŋ soomandaa, moolu be Allahu subhanahu wa ta'ala too fo la jaŋ. Ka duwaa n na saawante furewolu ye, ka duwaa n na moolu fanaŋ minnu ye a loŋ ko i be baluuriŋ. Kiilaa ko, ida mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min salasa. A ko niŋ hadamadiŋo faata duniyaa kono, a la baaroolu bee ka kuntu le fo baara saba. I ko a ye kiilaa, wo lemu baara jumaa niŋ jumaa ti? A ko sadaqatul jaari, i ye miŋ ke, i ye yiri le tutu baŋ, walla i ye ekooli loo baŋ, walla i ye kuu betoolu miŋ ke, wo baraajoo ka futa ite maariyo ma, a ko wo sadaa buka kuntu ite maariyo ye. Aniŋ sadaa jumaa, wo ilmu yuntafa'u bihi, walla i ye londoo le soto, i ye londoo i ye moolu karandi a la, i bee faŋ nafaa la wo londoo ɲiŋ kono. A ko, waladu saliha yad'u lahu, aniŋ dinkendoo miŋ ye a loŋ ko i ye a kuluu diinoo kaŋ, i ye a kuluu misilimeyaa kaŋ, niŋ ite maariyo bota duniyaa kono jaŋ, wo diŋo ye batu wo batu ne ke duniyaa kono, Ala ka wo batoo baraajoo futandi ite maariyo ma le. Kono ali ŋa wakkili nu baake, ŋa duwaa kafu n na saawante furewolu ye nu, ŋa duwaa kafu baake fanaŋ minnu ye a loŋ ko i baluuriŋ. I wuluulaa be baluuriŋ wo, a maŋ tara baluuriŋ wo, ɲiŋ mu ite kaŋ obligatoire ti waati wo waati, i ka duwaa a ye. Kono ali ŋa wakkili nu. Duniyaa duŋ, feŋ wo feŋ i ye miŋ baara, Ala ka i joo wo la. Wa man ya'mal misqala zarra khayran yara, wa man ya'mal misqala zarra sharran yara. Kono baaroolu felenti, kabiriŋ soomandaa m be Allah subhanahu wa ta'ala too le fo la jaŋ. Dimbaayaalu bee kafuta ɲoo ma wo la, baadiŋolu fanaŋ bee kafuta ɲoo ma wo la, ka ɲoo yaamari kuu betoo la, aniŋ ka ɲoo fatandi kuu jawoolu ma. Kiilaa la mantoolu, niŋ i ye a je i fisiyaata mantoolu bee ti, wo daliiloo le ye a kendi. Daliiloo miŋ ye kiilaa mantoolu fusandi yo, niŋ hadamadiŋ jamaa misilimoolu benta dulaa wo dulaa ne de, ali ɲoo yaamari kuu la miŋ ye a loŋ ko a si ali sondomoolu balundi ka taa Ala kaŋ. Kaatuŋ Ala batoo, kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a warata duniyaa. Tinewo le mu miŋ ye a loŋ ko a tinewo ɲiŋ te kuntu la muk, fo ila yawmid din. Kono i lo Ala batoo, i be a ke la ɲaamiŋ ɲaamiŋ, i si a ɲininkaa. Ala niŋ moolu teemoo, a ye a koyindi moolu ma le. I maŋ miŋ loŋ, i be koɲo miŋ to, alimaamoo miŋ bi jee to, walla usaasoo miŋ bi jee, walla sirindaaroo miŋ bi jee, taa i ye taa ɲininkaa, nte be naa Ala batu la ɲaadii le. Kaatu Ala ko, niŋ ali maŋ n loŋ, ali te n batu noo la. I be aduŋ Ala loŋ na ɲaadii le, i be a karaŋ na le baŋ, walla i be ɲininkaaroo le ke la a la? Kono a keta keekundaa ti, a keta musukundaa ti, ɲaŋ wakkiliŋ nuŋ ka ɲininkaaroo ke baake. I ye i la diinoo ɲininkaa, kaatuŋ hadamadiŋ wo hadamadiŋ, teeri fula le be hadamadiŋo na duniyaa kono jaŋ, teeri saba. Teeroo foloo foloo miŋ ka i dandaŋ, i la baaroo, wo niŋ i ka taa laakira le. Teeroo fulanjaŋo miŋ ka i dandaŋ, wo le mu i baadiŋolu ti. Niŋ i ko kaari fele a banta, a bota duniyaa, moolu bee ko kaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Moolu ka miŋ foloo fo, allahumma aghfir lahu warhamhu, niŋ kewo loŋ, walla allahumma aghfir laha warhamha, niŋ musoo mu. Alma Ala ye neemoo niŋ kiisoo ke a ye a bi taa daamiŋ. Bari i ye moo kanu ɲaa wo ɲandiŋ ne ɲaama, niŋ i ye a dandaŋ, niŋ i futata kaburoo to i ka loo le. A keta kalifa le ti baŋ, a keta millionnaire le ti baŋ, a keta fentaŋo le ti baŋ, a keta siifa wo siifa le ti, a keta moo siifa wo siifa, niŋ i futata kaburoo kuŋ kaŋ i ka loo le. Niŋ a ye feŋo soto, feŋo ka a dandaŋ ne fo kaburu baloo le ko ɲa wotoolu dandi jaŋ nu, walla ɲa weloolu dandi jaŋ, walla mobileetoolu dandi jaŋ, saa miŋ ne ka a accompagner wo le mu a la baaroo ti. Kono ali ɲaŋ wakkili nu ɲa baara ɲimmaa ke, wo baaroo ɲiŋ hadamadiŋo be domoroo la wo kaŋ banko, kaburoo kono. Wo la na banko ka hadamadiŋo diyaamundi miŋ na ka a ye ko, hadamadiŋo, nte niŋ ite le mu kiliŋ ti. I bota nte le bala duŋ i be muru la nte le fanaŋ kono. Wa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ala ka ɲiŋ ne, banko ka ɲiŋ ne fo hadamadiŋo ye. I be looriŋ n kaŋ, bari i si naa a loŋ ko i teeri fuloolu bee be muru le, i baadiŋolu si muru, i la naafuloo ye muru, bari i niŋ i la baaroo le be futa la nte ma, ko duŋ ma i la baaroo ɲiiɲandi. Nte be ye da senbaalu maari, na manso min ka neema siyolu jindi. He, tento be ye da senbaalu maari. Na manso min ka neema siyolu jindi. Ala neemolu i be warama muminti. Kurano min na Muhammadu la futandi. E Jibirilu ala faŋo la te kiinaŋ. Na kiila kaŋ kana dalo futandi. Wo ye a tara kiila ba wo be Gaaru Hira'i. Ala manso ye kata batu ba warandi. He, wo ye a tara kiila ba wo be Gaaru Hira'i. Ala manso ye kata batu ba siyandi. A ye a tara geeto a naata fo a ye karanbaŋ. Kiila ka ye ko moo nene maŋ karandi. He, a fulanjanta ya kayen ko karanbaŋ. A kayen maano moo nene maŋ karandi.Jela mana da kila ba poɲe je. A ya data jawti a ya kiya ba farandi. E kila nin kija fara bori ba bitala. Kadijatu ya to kata keɲa yitandi. Kila nin kija fara bori ba bitala. Kadijatu ya to kata keɲa yitandi. A be jaru jaru na ka fo ko zammiluni. Kadijatu wo na kuwalen fan silandi. Kadijatu kayan hankali man sabala. Ala te tula je sokori ko ke malundi. E Kadijatu kayan hankali man sabala. Ala te tula je sokori ko ke malundi. I te kila min ka badiyalu fasa. I te kila min ka siɲomalu dema. Ay, i te kila min ka lanfantewlu makoyi. Ala te tula je sokori ko ke malundi. A k'a ye ko ɲin kuwo warata siyo ti kila. Ŋa tan fanni yan ŋa na dawu yitandi. Kila na la Kadijatu ba bitala. Warakata ya to kata keɲa yitandi. Biri futa te mai yela kumolu sayin kan. A ye min bege anin mi ya silandi. A Warakata k'a ye ko Musa ɲɔŋ le muyti. Ndimma wo ha Ala le suwandi. Nko nin tuma nun kola sama si keŋe kununti. Mbelo le feleŋe fasa warandi. A mbelo le fele tumo mi ke te jowya. Tumo min na i faɲolu ke bayindi. Kila k'a ye wadi walu sinte jowya. Fo kante watandi waranto fo kante bayindi. A k'a ye ko kila waynin fenne nata. Muna mona nene manna fo i sa kelendi. Seku Amadu Bamba la ila, Bamba la ila, Bamba la ila, moro karanna duwa jaabi. Waliyo. Karanna. Seku Amadu Bamba la ila, Bamba la ila, oh, Bamba la ila, Ba Suleiman karanna duwa jaabi. Na Bamba la ila, oh, Bamba la ila, Baba karanna. Seku Amadu Bamba la ila, Bamba la ila, Bamba la ila, Ba Suleiman karanna duwa jaabi. Naam. Wali ɲimma Bamba la ila Baba karan. Bakari kan ɲinin ka jumale mu moroti. Wali yalu taro jumale mu munnati. Kalibalu yalan jumale mu lonnati. Faransin kolla moro jumale mu moroti. Morolu sanda jumale mu lonnati. Karannalu tero jumale mu lonnati. Talibalu fama jumale mu lonnati. Talibalu fama jumale mu moroti. Talibalu yalan jumale mu moroti. Faransin kalla moro jumale mu lonnati. Karamon mala moro jumale mu moroti. Karamon la moro jumale mu lonnati. Talibalu sanda jumale mu lonnati. Murun kalu yalan jumale mu lonnati. Murun kalu sanda jumale mu lonnati. Lonnali tero jumale mu moroti. Lonnali yalan jumale mu moroti. Lonnalu sanda jumale mu lonnati. Murun kalla moro jumale mu woliyoti. Murun kalla lonna jumale mu woliyoti. Talibalu fama jumale mu moroti. Talibalu fama jumale mu lonnati. Talibalu fama jumale mu lonnati. Esipani moro jumale mu lonnati. Esipani moro jumale mu lonnati. Esipani moro jumale mu lonnati. Fadu Daba mamma jumale mu lonnati. Fadu Daba mamma jumale mu lonnati. Faralu yalan jumale mu lonnati. Faralu sanda jumale mu lonnati. Murun kolla lonna jumale mu moroti. Yasin kolla moro jumale mu lonnati.Pakawun kolla mooro juma lemu wolu yo ti. Pakawun kolla mooro juma lemu wolu yo ti. Wolu y'alu ye a lon juma lemu lonnaa ti. Mbuurun kolla mooro juma lemu lonnaa ti. Mbuurun kolla mooro juma lemu lonnaa ti. Mbuurun kolla mooro juma lemu mooro ti. Karanna duwa jami. Mbi taala suukula. Mi faayi suukula, mi faali faalu suukula, Balaaji Mooriba. Mi taaya suukula, mi faali suukula, waliyo diŋo la suukula, Balaaji Mooriba. Mi taala suukula, nambi ɗum na suukula, mi taala jasin suukula. Mi taala mooroya, mi taala mooriya, mi taala moori baaleya. Sulemani bija, gazola Mooriba, Sulemani wo Darame Kanji. Mi taala jawasu, mi dunna jawasu, mi taala moori baaleya. Mi taala jawasu, Mi taala jawasu, mi taala yole kontona. Marabina laja, kalifa duwa kele, duwa na molu kairaba. Marabina duwa, kalifa bina duwa, mina kedim boro duwa. Katannu fonyi ba, Mi taala jaasi man, mi taa pakawo moroya. Mi dun Faransi la, mi taala Espagne, Itali mori Babijan. Kalifa bina laja, waliya bina laja, wali ɲinma bina duwa, Alhaji Moriba. Kono alhamdulillahi, aya kana ba. I naawu karannaadi, i faamu karannaadi, Alkuraani karannaadi. Mbe mooro suukula, Halifoore suukula, Suleman Darame suukula. Halifoore suukula, mbe mooro suukula, Suleman Darame suukula. Aja karabolon kema. Alhaji Moriba. Aja karabolon kema. Alhaji Karamo. Aja karabolon kema. Ntella Kalifo. Duwa jaabi moro. Duwa jaabi tema. Alkuraani haafijolu. Alkuraani karannaalu. Aja karabolon kema. Sima kundankol la kalifo. Moro suukula, Halifoore suukula, Suleman Darame suukula. Mbe moro suukula, Halifoore suukula, Suleman Darame suukula. Ala. Diyatu, ɲa. Salaamu aleykum. Na. Ye, duniyaa jee, feŋ maŋ diyaa kayiroo. Yaaji Ala. A kontondiŋ jamaa le la. Jamaa damma. Inna Allaha la yuhibbul munfarid. Moo kiliŋ kiliŋ ka loo i faye, Ala maŋ lafi wo la. Wa inna Allaha ma'a jamaa, Ala niŋ jamaa lem rek. N lafita miŋ fo la wara ɲiŋ daayira. Nte mu luntaŋo ti mun naa ali la. N bi la naata, bari n lafita ŋa feere ke ŋa a muta a ye bambaŋ. Niŋ ali ye a muta m bali kooma. Luŋ wo luŋ ali n kili, n bi naa n bendaŋ kunda la. Bari n lafita a ye tambi ɲiŋ na. I naa noo mu foloo ti. Feŋ wo feŋ a foloo buka lafi la sooneyaa noo la. Bari niŋ Ala ye m maakoyi, m be ŋa préparer jaare, ŋa a muta ɲoo fee. Baadiŋyaa maŋ ɲoo soto. A dammaa le kummaayaata. Moo niŋ i foota i baadiŋolu kooma, i bi taa wandi baadiŋolu le muta la. I ye i baa, niŋ i ye i baa taa tu, i bi taa wandi baa taalu le muta la. A be wo le ɲaama, i la jamaa miŋ i ɲanta organiser la, niŋ i ye a tu jee, i bi taa bula la wandi jamaalu le kooma. Wo to ŋa feere ke ŋa a muta a ye bambaŋ. Ntolu maŋ feŋ soto niŋ a maŋ ke na ɲiŋ alifaalu ti. Aduŋ i la duwaa dammaa le be ɲiŋ duniyaa niŋ laakira. Minnu foloota jaŋ, i ye ɲiŋ ne duwaa. Nte maŋ taarixoo loŋ baake, bari n ka miŋ moyi jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ mu duwaa kotoo le ti. Aduŋ alifaa miŋ be ɲaato jaŋ, a la ko, a ko a mutata naata a daa faa sanji 70, wala sanji taŋ sey. A ye feŋ wo feŋ ne duwaa Ala ko rek. A ka munta moo miŋ taata hijoo la, junubu be taa. Wo to ŋa feere ke, ŋa a muta a ye bambaŋ, ŋa daayira ɲiŋ organiser a ye bambaŋ, ŋa a muta mutaɲaa la, miŋ ye a loŋ ko moo wo moo ye a fo ntelu la niyo siyaata, i ka tambi kara. N kana ke komeŋ mandinkoolu, suruwaalu ye n da ɲinɛ la. I la kundindi ko le créer, e na kibul kubaa ti. A bee mu ɲoomutoo le ti. Ŋa ɲoo moyi, ŋa ɲoo muta. Ntolu maŋ feŋ soto niŋ a maŋ ke Pakaw ti. M maŋ feŋ soto Jaasiŋ ti, m maŋ feŋ soto niŋ a maŋ ke na alifaalu ti. Wo to ali ŋa a muta a ye bambaŋ, ŋa na mooyaa muta a ye bambaŋ, ŋa na baadiŋyaa muta a ye bambaŋ, ŋa na kafoolu muta. Niŋ miŋ ɲanta kuu kiliŋ ke la, a naa, a ye a ke. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ŋa ali Faatiha wo tentu, m bee ye deŋ Faatiha, moo wo moo. Maashaa Allah. Amiin yaa Rabbi. Amiin yaa Rabbi. Amiin yaa Rabbi. آمين يا ربي، آمين يا ربي، آمين يا ربي، آمين يا ربي. Alamaa Ala ye i tanka kataa aniŋ kataatoo la. Ala kana i niŋ kataatoo kafu. Kiilaa ɲimmaa horomoo, Rasuul barakoo to. Alamaa i tutu la moo kana i wutu noo. Kiilaa ɲimmaa horomoo to. Alkuraanoo niŋ a jiiɲaa. Ala niŋ faa niŋ baa horomoo to. Ala niŋ baa horomoo to. Muŋ taa mu ɲiŋ ziyaaree ti. Muŋ mu halifa baa ti. Halifa baa faamaa. Wo le mu i ka faa ti le, Afallaŋ Daraame. Ala niŋ a horomoo, Ala niŋ Bankamo horomoo, Ala niŋ Baa Siidi horomoo, Ala niŋ Karamoo horomoo to. Yaa Rabbi, yaa Rabbana, Alamaa a konoo yele la, Alamaa a fanu la, kiilaa ɲimmaa horomoo to. Alamaa a ye ɲaato siŋo soto, a kana kooma siŋo soto. Ala niŋ kiilaa ɲimmaa horomoo, Rasuul barakoo to. Ala niŋ hayira horomoo to, Ala niŋ Jonkoŋ Seydi horomoo to, Ala niŋ Usman Seydi horomoo to, Ala niŋ Biyaake horomoo to. Yaa Rabbi, yaa Rabbana, Alamaa a konoo fanu la. Alamaa a konoo fanu la. Ntolu be ɲiŋ muŋ na teŋ ti, n fanaŋ ŋa siiyaa, ŋa koto kobor, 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 kobor. N diŋolu ye a taa, wolu fanaŋ ye baluu, i ye koto kobor, kobor, kobor. Mamariŋolu ye a taa. Alamaa Allahu taala ye a ke. Kiilaa ɲimmaa horomoo, Rasuul barakoo to. Kuraanoo niŋ a jiiɲaa, Maka aniŋ Madina. Taalaalu be daamiŋ to, Alamaa jee sumayaa la. Alamaa jee noora la. Alamaa Rasuul ke la i jaatii ti. Ala kana m foyi i la taadaa la. Kiilaa ɲimmaa horomoo, Rasuul barakoo to, Alkuraanoo niŋ a jiiɲaa, Maka aniŋ Madina. Salaatul Faatiha la mansa saloo horomoo to. Laa ilaaha kumoo horomoo to. Sallallahu alayhi wa sallam. M maŋ ke jali ti nak. I ye a duwaa ke nuŋ. Faatiha, Salaatul Faatiha. Bisimila. Moo bee ye ŋaniyoo soto. آمين، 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 آمين يا ربي الله. Yoo. Amiin. Ali m be Faatiha karandu. Kulhuwa wo jii fuloolu, moo wo moo haajoo, haaji ne ye a bula i naata jaŋ, Ala ye i la haajoo jaara. Aduŋ fanaŋ minnu maabeeta jaŋ, jaari fanaŋ ye maabeeyaa la, ye sanji jamaa, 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 jamaa ke, laa ilaaha kumoo horomoo niŋ a barakoo kaŋ. Miŋ fanaŋ mu na alifaa baa ti, miŋ keta kalifoo ti, ŋa duwaa a ye, Ala ye siimaayaa laa a niŋ jaatikendeyaa. Bismillah. Moo wo moo Faatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه. ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها. يا رب يسر ولا تعسر. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.